Governu Timor-Leste asina akordu ho Governu Territóriu Norte Austrália kona-ba planu asaun iha área saúde. Governu Timor-Leste liuhusi Ministra Saúde Élia Amaral, ne'ebé akompaña husi Ministru ba Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál Gil da Costa Monteiro Oan Soru, iha sesta ne'e asina akordu ho Governu Territóriu Norte Austrália nian iha Darwin kona-ba planu asaun iha área saúde nian. Liuhusi estabelese akordu ne'e atu fasilita formasaun ba jestór sira iha Ospitál Nasionál no profisionál saúde sira hodi hasa'e koñesimentu atu atende moras sira ne'ebé sai prioridade, no mós sei halo servisu interkámbiu entre profisionál saúde sira. Ohin ita aprezenta governu liuhusi ita asina akordu planu asaun ne'ebé maka atu implementa ba iha área saúde nian, ne'ebé maka hanesan ita hasa'e kapasitasaun ba iha formasaun liuliu ba profisionál saúde sira, ho mós oinsá atu eleva sira-nia koñesimentu ba iha moras sira ne'ebé maka ita hatene katak sai prioridades, liuliu hanesan moras infesioza, ho mós ba iha moras ne'ebé mak inan ho oan nian, ho mós moras krónika sira. Por ne'e maka ha'u hanoin planu asaun ida-ne'e, ita sei halo promove o interkámbiu profisionál saúde sira, ita sei troka profisionál saúde sira, i entaun ne'e sira bele estadia iha buat baluk iha tempu badak, iha tempu balu iha ne'e, iha mós sira bele hasa'e interkámbiu ba iha profisionál saúde sira. I no mós ba haree mós ba iha oinsá ita bele eleva ita-nia jestór, ba jestór sira ne'ebé mak iha Ospitál Nasionál. I prinsipál liu oinsá ita atu eleva ba prestasaun de kuidadu saúde, liuliu ba iha ospitais sira, no mós ba iha laboratóriu, i mós ba iha ajénsia médika hotu-hotu. Today's signing of the plan of action is more than just a formal arrangement. It's a symbol of our government's shared vision. It's also a symbol of NT Health's long-standing relationship with the Timor-Leste Ministry of Health. Built over many years, the ongoing relationship has previously included support for training and capacity building for the Timor-Leste pathology services, assistance in establishing and strengthening COVID-19 testing capabilities during the pandemic, and providing healthcare to Timor-Leste citizens. Our partnership has also enabled placements of Timor-Leste clinical staff within the Royal Darwin Hospital. Experience that not only brings professional development but also fosters cultural understanding between our healthcare systems. Prezidente Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, igualdade jéneru no inkluzaun sosiál, Maria Gorumali Barreto, apresia ho akordu ne'e, tanba bele fasilita formasaun ba profisionál saúde, hodi hasa'e kualidade servisu. Ba ami Komisaun F ne'ebé mak halo fiskalizasaun ba iha aktus governu nian katak diferente entre akordu ne'ebé mak durante ne'e ita asina parte iha saúde ninian ho klínika privadu, no mós asina entre governu ho governu diferente tebes. Diferente tanba saida, tanba hanesan ohin ha'u akompaña iha wainhira iha sira-nia mensajen ne'e, katak akordu entre Ministériu Saúde Governu Timor-Leste ho Ministériu Saúde husi Norte Territóriu Darwin ninian, ne'e sira fó prioridade mós ba treinamentu ba iha ita-nia profisionál saúde sira, ba médiku sira, no mós fó treinamentu ba jestór sira ne'ebé maka iha ospitál sira. Ida-ne'e parte ida ne'ebé mak importante i diferente tebes kuandu ita halo komparasaun, ita kuandu asina akordu ida ho fali klínika privadu sira, só sira presiza de'it ita-nia pasiente, maibé sira la fó interese oinsá para atu kapasita ita-nia rekursu umanu sira iha parte profisionál saúde sira. Ne'ebé hanoin ida-ne'e hanesan observasaun direta husi Komisaun F nian i ami tau nota i ita haree ba oin, oinsá mós apoiu ba iha ita-nia ema sira ne'ebé mak karik sei presiza ajuda husi Ministériu Saúde husi Norte Territóriu Darwin ninian. Akordu ne'e foin estabelese ba dahuluk entre Governu Timor-Leste ho Governu Territóriu Norte Austrália nian, ne'ebé tuir planu sei implementa durante tinan rua, hahú husi tinan 2025 to'o tinan 2027. Benvinda Ximenes, GMN.